Вашкала, туж вашкала дауръёсысь куараос. Та кылъёс огшоры гинэ верамы ӧвӧл. Тодосъя Россия академилэн Урал ёзэтаз пырись Удмуртиысь история, кылъя но литература институтын туж дуно материалъёссы вань. Со 1916-тӥ но кӧня ке бергес гожтэм удмуртъёслэн куараоссы. Кылзӥськиськод но осконтэм. Кытысь соос, кин гожтӥз, кызьы шедьтӥзы, туж трос юанъёс. Соосты туннэ сётом «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Туннэ студиын Удмуртиысь история, кылъя но литература институтысь ӧнерчи, филология тодосъя кандидат Александр Егоров. Ӟечбуресь! Умоесь. Саша, вот вералэ, нырысьсэ куке тӥни та тани вашкала куараосты кылӥды, вот киосты куалекъяло, юзыр-кезьырад луэ, сыӵе вашкала, вашкалаысь куараосты кылэм вылысь. Ну, мон котькинлы верасько, зэмзэ но, куке сое нырысьсэ кылӥськод, юзыр-кезьыр луиськод, малы ке шуоно, со не просто кыӵе ке но инсценировка, шуом, театрысь куара, а со реальной, куке но улэм адямилэн куараез, кинлэн ке но чыжы-выжыез со вал, шуом, солэн кин ке но чыжы-выжыосыз уло. И соин со просто... Ну, вераны луонтэм. Вот тани учкисьёсмы но мед валалозы шуса, мар сярысь вераськиськом, али ӵектӥсько кылзыны вашкала даурысь куараез, но бӧрысь азьланьтом вераськонзэ. Ог люкетсэ, мар со. Ойдо, кылзом. Ижевской заводысь вумурт потэм но базаретӥ юмшан кутскем. Собере сое одӥг адями тодмам. Ву кыре плотинэ, шуэм, со уг кылзы. Вае мыным кӧня ке сю манет уксё, шуэм. Солы сётӥллям, со эшшо уг кылзы. Вае мыным 2 черек вина, шуэм. Сётӥллям солы 2 черек вина, собере со пырем вуэ бызьыса. Эш тулыса ватскем. Собере плотинэз ву кыремысь дугдэм. Солы вольной калыкъёс туж вӧсяськиллям. Со ке луоно ӧй вал, зыныз завод быроно вал. Собере дугдэм кыремысь, солы вольной калыкъёс туж тау кариллям. Та куара бере трос-трос юанъёс кылдо. Кин та адями, вот кытысь со, кин утьыса возиз та куараосты, вообще кызьы со кияды вуиз, вот туж трос юанъёс шуак. Ну, чапак та выжыкыл сярысь верано ке, вумурт сярысь выжыкылэз вераз Пушин Кузьма, Сярчи гуртысь, Старокырлуцкий волостьысь, Сарапул уездысь, Вятской губерниысь, али со Увинский районэ пыре со гурт. Соку, со запись лэсьтыку, 1916-тӥ арын, 15-тӥ июле, солы вал 26 арес гинэ. И со запись али возиське Берлинысь фонограмм архивын. Ми сое шедьтӥм отысь и копия карыса ваим Ижевске. Со запись, вераны кулэ, лэсьтэмын восковой валик, сюсьлэсь валик вылэ. Со сяна солэн куараез гожтэмын ещё шеллаклэсь пластинка вылэ. Вот тӥни та тани аудиокуараослэн историзы, шуом, кин соосты гожтӥз, кызьы соос озьы Берлинэ вуэмын, вот вообще историзы, если басьтоно ке. Ну, нырысь ик вераны кулэ, нырысетӥ дунне ож дыръя пӧртэм мугъёсын Германилэн но Австро-Венгриялэн территорияз туж уно военнопленной сюремын вал. Куд-ог историкъёслэн верамзыя, со лыдпус 3 миллионлэсь ятыр вал, шуом, 75 процент быдэс Россиысь армилэн. Кин ке шуэ, 2,5 миллион. Нош берло лыдъямъёсъя со лыдпус пуктэмын ни уже 1,5 миллион адями, шуом, соос пӧлын солдатъёс но, вылӥ чинъёс но, генералъёс, офицеръёс. И соин ӵош Германиын но Австро-Венгриын улӥсь учёнойёслэн кылдӥз малпанзы та адямиосыз уже кутыса, мар-а шуод, лэсьтыны соосын запись, пӧртэм калыкъёслэсь куараоссэс кельтыса восковой валикъёсы яке пластинкаосы. Малы ке шуоно, Германиын соку но Австро-Венгриын трос вал финно-угристикаен вырись тодосчиос. Кыӵе тодосчиос со юалляськонъёсын ужазы? Ну, нырысь ик ужазы соин этнографъёс, антропологъёс и озьы ик филологъёс, шуом, кылчиос. Малы ке шуоно, соослы тужгес но тунсыко вал финн-угор пичи калыкъёслэн материалъёссы, шуом, куараоссы. Ну, вераны кулэ, со вакытлы Венаын но, Берлинын но кылдытэмын ни вал фонограмм архивъёс, ну, Лаут архив яке фонограмм архив немец кылын. И вераны кулэ нялтас соос сярысь, 1990-тӥ аръёслэн пумазы соослы сётэмын вал ЮНЕСКОлэн «Уникальное культурное наследие» ним, и али со тужгес но, одӥгез тужгес но кулэ луись фондъёс лыдъясько. То есть, мон шонер валасько, тӥни та куараос кык архивъёсын утисько, яке тросгес-а? Со... Можно шуыны, кык архивын гинэ, зэм. А нош кӧня удмуртъёс соку гожтэмын вал со вакытэ? Милям эскереммыя, со вакытэ со архивъёсын гожтэмын 37 удмуртлэн куараез. А тӥни та тани ужен быдэс институт выре, яке кин ке, кыӵе ке но одӥг тодосчи выре, яке со быдэс институтлы тунсыко? Одно ик вераны кулэ, та уж кутскиз 2014-тӥ арын, куке директормылэн, Алексей Егорович Загребинлэн, чылтэмезъя сётэмын вал грант, и ми утӥм со грантэз, Россиысь наукая фонд сётӥз милемлы уксё куинь арлы таӵе эскерон лэсьтон понна. Со грантъя ми ветлӥм со арын Венгрие, озьы ик Австрие, эскерим пӧртэм фондъёсысь материалъёсты. Милемлы туж бадӟым юрттэт лэсьтӥз озьы ик Денисов Виктор Николаевич, институтысьтымы ужась. Пӧртэм венгер академиосысь ужасьёс юрттӥськизы. Тодмо луиз, нырысетӥ дунне ожысь материалъёс туж ӧжыт эскеремын вообще шуыса ни. Удмуртъёс сярысь гинэ ӧвӧл, мукет калыкъёс сярысь но. Со туж трос, со кылле кытын ке но архивъёсын, но до сих пор рос-прос эскеремын ӧвӧл, ӝутэмын ӧвӧл. Куке ми, шуом, ветлӥм вал Будапештысь военный архиве, курим материалъёсты со вакытысь, милемлы мар ке быдӟа тележкаын вайизы, наверно, 200, 300, 300-лэсь трос папкаос. Ми сое ӝынызэ но ӧм вуттэ пока эскерыса. В общем, азьланяз уж туж трос на. Мон тани программалы дасяськыкум пӧртэм пумо статьяосты лыдӟи тӥни та ужъя. И мыным туж тунсыко потӥз соиз, вот тани Татышлы ёросысь гожтэм удмуртъёслэн кырӟанъёссы, шуом, али но чузъясько вот со музъем вылын, али но со удмуртъёс со кырӟанъёсты быдэсто, вот прям, ну, вообще мон понна паймымон, туж бадӟым паймон вал. Татын эшшо одӥг висъяськеме потэ, эшшо пичильтык аудиокуара кылзӥськон ӵектӥсько, но татын вераны кулэ, пусйыны кулэ, звукез уродгес гожтэмын. И соин ик совсем пичильтык гинэ кылзӥсько. Ну вот тани тӥ Венгрие вуылӥды, отын озьы ик вал лагерь. Тӥ шедьтӥды-а со интыез, вот кыӵе ивор люкады, кыӵе ивор люканы быгатӥды отын? Ми мынӥм вал Венгрие нырысь ик утчаськыны архивъёсысь, но малпаським нялтас эскерыны, утчаны, оло, шедёз со лагерь но, кытын вал пӧртэм калыкъёс, озьы ик удмуртъёс. И тодӥськом вал, со кытын ке но Эстергом город дорынгес вань шуыса. Пуксим автобусы, мынӥм, со Будапештлэсь кыдёкын ик ӧвӧл, 1 час автобусын мыноно. Ваським, юалляськиськом адямиослэсь, нокин но уг быгаты вераны, естественно, со туж вашкала дыръёсы вал, тем более венгеръёсын герӟаськемын ӧй вал бере, мар шуод. И шӧдтэк шорысь адӟим кыдёкысен гурезез, милемлы со тодмо потӥз, малы ке шуоно адӟим вал уже архивный фотоосысь, и чапак со гурезь дорын вылэм лагерь. Тани та фотография. Пусъемын со гурезь вашкала дыръёсы, как раз лагерь дыръя. И али тани та туала фото, ми сылӥськом со гурезь дорын. И со чапак со инты, кытын интыяськемын вал лагерь. Конечно, татын кылъёс ик быро, куке адӟиськод со интыез, куке йырныд валаськод, что татын кытын ке но уло вал адямиос, удмуртъёс но, мукет калыкъёс но. Сыло вал баракъёс, шуом, пӧртэм. Али но соос возиськемын, Бервылыз кылемын? Бервылыз кылемын. Озьы ик кылемын юбоос, юбоос бордын колючей проволока. То есть со ваньмыз возьматэ со вакытлэсь шӧмзэ, мар-а, вакытлэсь омырзэ. Возьматэ. Малпасько, что ивор туж ӵаляк вӧлмоз со чыжы-выжыос, та пленнойёслэн чыжы-выжыоссы куспын но. И малпасько, туж трос вазиськисьёс луозы дорады но. Вот тӥни та тани куараос пумысен, куараосты, ну, шуом, может быть, семья архиве кельтон пумысен. Вообще, тӥни та, вань-а малпан, что тӥни та архив кытын ке но луоз, шуом, ну, сыӵе, ӟуч сямен вераса, открытый доступын? Вань-а сыӵе луонлык? Вообще, вераськонъёс мыно-а со пумысен? Ну, со малпан зэмзэ но туж тунсыко, малы ке шуоно Германиын гинэ со тунсыко ӧвӧл, дыр, адямиослы, татын но туж кулэ луысал, но, жаляса верано, милям ӧвӧл пока правомы сое кыре поттыны, малы ке шуоно вань правоос кылемын Германиысь но Австриысь фонограмма архивъёсын. Но соослэн верамзыя, али соос ӵапак дасяло бадӟым издание, кытчы пырозы тӥни со ваньмыз записьёс, кудъёс лэсьтэмын вал 1915-тӥ, 18-тӥ аръёсы. И мон малпасько, записьёс сяна отчы аудиозаписьёс но пырозы, и куке но соос потозы печатлам формаен. Яке цифровой, яке печатлам формаен. Ну, сыӵе, на самом деле, жаль, малы ке шуоно, ну, зэм но кылзӥськиськод, и юзыр-кезьыр луиськод. И мон даже син азям пуктыны уг быгатӥськы, мар, шуом, луоз Ольга Николаевна Туктарева, отын солэн прадедэзлэн куараез озьы ик кылемын гожтыса. И мыным потэ, солы вот, и мукетъёсызлы но туж сыӵе дуно луысал тани та тани кузьым кадь. Туж оскисько, куке но адӟом сое, кылом одно ик шуса. Мар кылиз на вераны, азьланяз но ужды тунсыко, калыклы пайдаё мед луоз. Вот сыӵе ик тунсыко шедьтонъёс мед луозы ужады. Тау бадӟым.